Ira ama ina ba talifusö, u'owai mi fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui, ba lala halöŵö Basöbasö Dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso ba ta'angerönusi daroma li Lowalangi, mangandrö ita. He Ama Lowalangima, masuno döimö, ma'andrö saohagölö, me lö si faröi ndra'ugö khöma. He itaria oya gabula dödö, oya wa'atosasa zi falukha ndra'aga, ba omuso dödöma wa lö si faröi ndra'ugö khöma. Ba andrö omasi göi ndra'aga So'aya, mabaso ba mangerönusi daroma limö, ena'ö göi tobali sanuturu lalama, ba sangabe'e tödöma, sangabe'e famatima. Ba döi Zo'aya göi Yesu Keriso mangandröga, ya'ahowu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Yakobo faza 1 ngawua si 1 irugi si 8. Si tobali tuho, ya'ia da'ö, ba wanandraigö itugu aro wamati. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 2, imane, Mibe'e fa'omuso dödö manö, ya'ami ira talifusögu, na oya itörö ami fanandraigö hadia ia ngawalö. Ya'ami banua Keriso ni'omasi'ö, hadia nitötönada alua ba wa'aurida andre? Tatu fefu ngawalö zi sökhi. So fa'atuatua, fa'abölö, lö fökhö, halöŵö si sökhi, fetaro, kefe, ba he göi fa'abaga zikhala. Fefu ita lö omasi ita na so gabula dödöda, lö omasi ita na tekiko halöŵöda. Da'ö zomasi ita i na fefu nibabaya dangada oi mofozu. Ba hiza, tenga ha si manö niŵa'ö Yakobo ba mbanua Niha Keriso sanema surania. Tenga ha si sökhi manö nitema. I'o'ou ira göi ena'ö böi ha si sökhi manö nigohira, na göna ira fa'abu dödö, fa'atosasa, ma zui fökhö, ba böi latimba. Latema ba lataögö. Börö fefu da'ö moguna ena'ö itugu aro ira ba wamati, itugu abölö ira ba wanaha tödö. Ba no so ira bakha ba wanandraigö, ba böi awuwu wamatira, böi ambö, böi aombö wanötönara. Tola mu'ao ira ba wangandrö tolo khö Lowalangi, ena'ö ibe'e khöra wa'abölö ba fa'atuatua. Ira talifusö ni'omasi'ö, hewisa göi ita ba wa'aurida zamösana, na göna ita gakaola, fökhö, fa'atosasa, ba hadia tabe'e tobali samawuwu famatida? Ba ma zui si manö niŵa'ö Yakobo, fefu ngawalö gakaola, ba tatema, ba tataögö, ba ta'andrö wa'abölö moroi khö Lowalangi. Itugu lö fa'abölöda, ba itugu ta'angöröfili Lowalangi. Me ya'ia si tola mame khöda fa'abölö ba fa'atuatua. Ya'itolo ita So'aya. Mangandrö ita. Mafuli mangöröfili döimö Ama Lowalangima. Asese göi ba wa'aurima So'aya ba falukha ndra'aga ngawalö gakaola, ngawalö gabula dödö, fa'atosasa, ba itaria göi möi fangawuwu wamatima. Ma'andrö saohagölö daroma limö andre, si no mangabe'e'ö mangawuli tödöma, ena'ö böi olifu ndra'aga, wa so ndra'ugö fao khöma, ba tola ma'aröfili döimö, tola ma'andrö tolo khöu ena'ö be'e khöma wa'abölö. Andrö So'aya, ba omasi ndra'aga göi, ena'ö ya'ugö manö zi fao awöma, solohe tangama, ba wanörö lala wa'aurima ba gulidanö. Ena'ö fefu göi nibabayama ba oi mofozu si tobali famosumange döimö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, ya'ahowu. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo-subscribe, like, ba mifaema khö nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li Lowalangi. Ya'ahowu.